በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መልክዓ ቅዱስ አቡነ አረጋዊ። በስመ እግዚአብሔር እምግብጽ ፍኖተ ግዕዛን ዘመርሖ፤ ለእግረ እስራኤል ሙቁሕ እማእሰረ ቅንየት እንዘ ይፈትሖ፤ አረጋዊ ክቡር መምህረ ሰላም ወተአምኆ፤ ከመ እንግር ዜና ጽድቅከ ለልሳንየ አብሖ፤ ወለሕሊናየ ካዕበ እምሀኬት አንቅሖ። ሰላም ሰላም ለዝክረ ስምከ ቀዋሚ፤ ለዓለመ ዓለም ይሄሉ ከመ ተብህለ ቀዳሚ፤ አረጋዊ የዋህ ተምሳሌ ዳዊት ኢተቀያሚ፤ ላዕሌየ በተኀብሎ አመ ተንሥአ ረጋሚ፤ በሰዓተ በቀል ይብጽሖ መክፈልቱ ለሳሚ። ሰላም ለስዕርተ ርእስከ እለ ተውህቦን ሞገስ፤ እስመ ንጹሐን እማንቱ እምቅብአ ግማኔ ወርኩስ፤ አረጋዊ ኃያል በመዝራዕትከ ያኖስ፤ ይትቀጥቀጥ ርእሰ ፀርየ መኰንነ ተስናን ወባእስ፤ ከመ ብርዐ ገዳም ድኩም ዘስሙ ባሩስ። ሰላም ለርእስከ እንተ ባረከ ኤሎሄ፤ ወለስነ ገጽከ ጽዱል ዘጸገየ ስነ ሱራኄ፤ ዘሚካኤል ናዝራዊ ዘኢይትዔረየከ ወልደ ማኑሄ፤ ዜና ጽድቅከ አምላካዊ ዘተሰብሐ ስባሔ፤ እምድምፀ ነጐድጓድ ግሩም ተሰምዐ ኵለሄ። ሰላም ለቀራንብቲከ እለ ደለዎን ውዳሴ፤ ወለአዕይንቲከ ጽዱል እምስነ ኦርያሬስ ወብናሴ፤ አረጋዊ መልአክ ዘትቄድስ ጾታ ሥላሴ፤ አብሐኒ እንሣእ ሥልጣነከ እንዘ እከውን ወራሴ፤ በእግረ ጽድቅከ እኪድ አንበሳ ወከይሴ። ሰላም ለአእዛኒከ ወለመላትሒከ እቤ፤ እንዘ አቀርብ ስብሐተ ወአደምፅ ቀርነ ይባቤ፤ ምስለ ገብረ ክርስቶስ ዓርክከ ዘተሴሰይከ እክለ ምንዳቤ፤ አዕርገኒ ሊተ አረጋዊ ኀበ ደብረ ስኂን ወከርቤ፤ ወማእከለ ማኅበር ዓቢይ ሢመኒ መጋቤ። ሰላም ለአእናፊከ መሳክወ ግብራት ምንታዌ፤ እለ ያጼንዋ ወትረ መዓዛ ጥበብ ወጼና ልባዌ፤ አረጋዊ ጻድቅ ልዑለ መዓርግ ወህላዌ፤ አሕይወኒ በጸሎትከ ወፈውሰኒ እምደዌ፤ እስመ እምስነኒሁ ዘኅምዝ አቍሰለኒ አርዌ። ሰላም ለከናፍሪከ ሞገሰ ጽጌያት እለ ነሥአ፤ ወለአፉከ ግሙራ ዘኢነበበ ጽሩዐ፤ አረጋዊ ዘትኴንን ማእዘነ ዓለም ርብዐ፤ ፍጥር ሊተ እግዚኦ ልበ ርቱዐ፤ ወዘኢይውኅድ ጸግወኒ አእምሮ ምሉአ። ሰላም ለአስናኒከ አያተ አናቅጽ ዘአርዝ፤ ወለልሳንከ ሶከር ዘጣዕመ ነገሩ ሐዋዝ፤ አረጋዊ ለክርስቶስ በኃይለ ፍቅሩ እኁዝ፤ አግኅሠኒ ለለጽባሕ እምነገረ ተስናን ወጋእዝ፤ እስመ እምኔሁ ፍጹመ ይትወለድ ትካዝ። ሰላም ለቃልከ ወለእስትንፋስከ እብሎ፤ ወለጕርዔከ እምወይን ጣዕመ ፍቅረ ክርስቶስ እንተ አጥለሎ፤ አቡቀለምሲስ አባ ትሩፈ ምግባር ወተጋድሎ፤ አይድዐኒ እስኩ ዘነጸርከ ኵሎ፤ ምስጢረ ምስጢራት ኅቡአ በሰማይ ዘሀሎ። ሰላም ለክሳድከ ሐብለ ቅድስና ዘዐነቀ፤ ወለመትከፍትከ ሰላም እምአርዑተ ጌጋይ ዘርሕቀ፤ አረጋዊ ፀሐይ እንተ ትሔውጽ ምሥራቀ፤ አሥርቀኒ ውስተ ልብየ እምጸዳለ ፍቅርከ ሕቀ፤ ወውስተ ልብየ አኅድር ሰላመ ወጽድቀ። ሰላም ለዘባንከ አጽፈ ቅድስና ዘተሞጥሐ፤ እመንፈስ ቅዱስ ማሕየዊ ድኅረ ተሳተፍከ ንጽሐ፤ አረጋዊ ብፁዕ ዘተጋደልከ ብዙኀ፤ ተወኪፈከ ማኅሌትየ ሀበኒ ፍሥሐ፤ ዘያረስዕ ወይሌ ወያነግፍ ላሐ። ሰላም ለእንግድዓከ እንዘ እዌድስ በሕቁ፤ ወለሕፅንከ ሰላም ለልብየ አምጣነ ጻሕቁ፤ አረጋዊ ሄኖክ ለእግዚአብሔር ነቢየ ጽድቁ፤ ጸሐፍ ስመ ዚአየ ለመጽሐፈ ሕይወት በረቁ፤ ዝክረ ጸላእትየ ደምስስ ወአዝዝ ይውደቁ። ሰላም ለአእዳዊከ እለ ስፉሓት ለጸልዮ፤ ከመ ዕፀ መስቀል ክቡር ዘተተክለ በቀራንዮ፤ አረጋዊ ሚጠኒ መንገለ ኅሪት ወአሠንዮ፤ ወኢትሕትት ምግባራትየ እንዘ ታበጽሕ እከዮ፤ እስመ ውስተ ልብየ ዐርገ አፍአዊ ሐልዮ። ሰላም ለመዛርዒከ እመዝራዕተ ያኖስ ዘጸንዐ፤ ወለኵርናዕከ ሰላም በሞገሰ ኃይል ተበጽዐ፤ አረጋዊ አብአኒ ውስተ ቤተ ከብካብ ቤተ ፍግዓ፤ አመ ይረፍቁ በህየ ዘተጸውዑ ለመርዓ፤ እስመ ተስፋ ሕይወት ሎሙ በሰማይ ተሠርዐ። ሰላም ለእመታቲከ ወለእራኃቲከ ዘይዴረጉ፤ ቤዛ ማዕጠንት ክቡር ጽንሐሐ ተክህኖ ያዓርጉ፤ አረጋዊ ሥዩም ለክርስቶስ መጋቤ ሕጉ፤ ክድነኒ ስርግት ትርሲተ ጸጋ ዘኢይትረከብ ዘውጉ፤ ወበልብሰ ጽጌ ንጹሕ ኪያየ አሰርጉ። ሰላም ለአጻብዒከ ወለአጽፋሪሆን ዐሥሩ፤ ወለገቦከ ዘተነድፈ ለክርስቶስ በሐጸ ፍቅሩ፤ አረጋዊ ፀሐይ ዘታበርህ ለለ አሚሩ፤ ለሞገሰ ክብርከ ወርቅ ካዕበ ክብሩ፤ በከመ ይቤ ጳውሎስ ለቲቶ መምህሩ። ሰላም ለከርሥከ ምንዳቤ ረኃብ ዘአኮነኖ፤ ወለወርቀ ልብከ ጽሩይ ህንቅተ ጥበብ እንተ ፈተኖ፤ አረጋዊ አብርሃም መዝገበ ትውክልት ወተአምኖ፤ አፍቅረኒ ለፍቁርከ ዘአልቦ መንኖ፤ ከመ ፈጣሪሁ አፍቀሮ ለያዕቆብ ሥኖ። ሰላም ለኵልያቲከ ወለኅሊናከ ዘውስጥ፤ ከመ ጽሌ ታቦት ዘሕግ በወርቀ ንጽሕና ልቡጥ፤ አረጋዊ ስቡሕ ኖላዌ አባግዕ ሥሉጥ፤ አንግፈኒ ወባልሐኒ እምአፈ ተኵላት መሰጥ፤ እስመ ማሕስእከ አነ በምግባር ፍሉጥ። ሰላም ለአማዑቲከ እምላህበ ፍቅረ ገድል ዘውዕየ፤ ወለነፍስትከ መዝገብ ዘተመሰለ ባሕርየ፤ አረጋዊ ኪያየ አቅመ ፈተወ ልብየ፤ ማኅሌተ ስምከ ከመ ይዜምር አፉየ፤ በምድረ ኅሊናየ ናሁ ፍቅርከ ጸገየ። ሰላም ለሕንብርትከ ዘኢይትረከብ አያዩ፤ አምሳለ ማዕከክ ፍሑቅ ዘንኩር ሥነ ላሕዩ፤ አረጋዊ ኅሩይ ቢጸ ኤርምያስ ወልደ ኬልቅዩ፤ እፎ ተሰወርከ አምሳለ ነቢያት ሰኑዩ፤ እምንጻሬ ዓይኑ እምንጻሬ ዓይኑ ለሞት ዘኅሡም ራእዩ። ሰላም ለሐቌከ ህየንተ ዘአዲም ቅናቱ፤ ማእሰረ ትዕግሥት ዘኮነ ንጽሐ መላእክት፤ አረጋዊ ትብለከ ቤተ ክርስቲያን ቅድስት፤ ለከ ይደሉ እግዚኦ በጽዮን ስብሐት፤ ወለከ ማፌ ይትፌኖ ጸሎት። ሰላም ለሐቌከ ህየንተ ዘአዲም ቅናቱ፤ ማእሰረ ትዕግሥት ዘኮነ ንጽሐ መላእክት፤ አረጋዊ ትብለከ ቤተ ክርስቲያን ቅድስት፤ ለከ ይደሉ እግዚኦ በጽዮን ስብሐት፤ ወለከ ማፌ ይትፌኖ ጸሎት። ሰላም ለአቍያጺከ አዕማደ ቤተ ሕግ ዘተመሰሉ፤ ዓዲ ሰላም ለአብራኪከ አብያ ጽሉ፤ አረጋዊ ጴጥሮስ ሱታፌ ጳውሎስ መምህረ ኵሉ፤ እንተ ረሰየከ ሐዋርያ ሐዲስ ወንጌሉ፤ ንጉሠ ፍጥረታት ክርስቶስ ዘሀሎ ወይሄሉ። ሰላም ለአእጋሪከ በመካነ ሥርዓት ወሕግ፤ እለ ይቀውማ ወትረ ምስለ ሰኳንው በደርግ፤ አረጋዊ ቅዱስ መክብበ ቅዱሳን አእሩግ፤ ዝልፎሙ ለአጽራርየ ምሉአነ እከይ ወጹግ፤ ከመ እምእበዱ ዘለፎ ለበለዓም አድግ። ሰላም ለመከየድከ በመንፈስ ቅዱስ ፈቃዱ፤ እንተ አብሖሙ ቅድመ አርእስተ አቃርብት ይኪዱ፤ በአርዑተ ፍቅርከ አባ እለ ፍጹመ ተጸምዱ፤ ያስተበጽዑከ ለለ አሐዱ፤ ለተክለ ሃይማኖት ወልድከ አእላፍ ውሉዱ። ሰላም ለአጻብዐ እግርከ ወለአጽፋሪሆን ግሙራ፤ ዘኢያዕቀፎን ፍጹመ ዘፍነ ኃጢአት እብነ መከራ፤ አረጋዊ ዘኮንከ ለቤተ ክርስቲያን ርእሰ ማኅደራ፤ አኅስሮሙ ለዕድዋንየ እስከ ይትከየዱ በእግራ፤ ከመ ቅድመ ብእሲት ኀስረ በሞቱ ሲሳራ። ሰላም ለአካለ ቆምከ ዘኵለንታሁ ፍትው፤ ወለመልክእከ ልሑይ በትርሲተ ጸጋ ሥርግው፤ አረጋዊ እብለከ ውስተ ባሕረ መንሱት ድልው፤ አስጥሞሙ ለአጽራርየ ዘመደ አራዊት ዘበድው፤ ከመ ቀዳሚ ተሰጥሙ አሕርው። ሰላም ለተከብቶትከ አምሳለ ነቢያት ክልኤቱ፤ እስመ ኪያከ ኀረየ እግዚአብሔር በኅሪቱ፤ ገብር ኄር ወምእመን መጋቤ ቤቱ፤ አንተኑ በዓለ መካነ ኀምስቱ፤ እንተ ተሠየምከ አረጋዊ በአህጉረ 10ቱ። ሰላም ለተኀብኦትከ ኀበ ኢያእመረ መኑ፤ ለእግዚአብሔር አምላክ ምክረ ጥበብ ወኪኑ፤ አረጋዊ ኢታንትግ ሐውጾትየ ለለ ዘመኑ፤ ወሰውረኒ በጸሎትከ ለመልአከ ሞት እምዓይኑ፤ ከመ ለማኅበር ዐቢይ ጽድቀከ እዜኑ። ናሁ አቅረብኩ አምኃ ማኅሌት ንስቲተ፤ ኀበ መልክእከ ክቡር እንዘ አወፊ ስብሐተ፤ አረጋዊ ዐውቅየ ወማእምረ ነፍስየ አንተ፤ እንበለ ታጥፍእ ባሕቱ ዘተመነይኩ ሐሤተ፤ በዓለመ ተድላ ዘይመጽእ ሀበኒ ትፍሥሕተ። ኦ አምላከ ቅዱስ አቡነ አረጋዊ ካብ መከራ ስጋ ካብ መከራ ነፍሲ ይምሓረና ኣሜን። ዝወደቐ ዝነጠበ ኣብ ትጉሃን መላእክቲ ይተኣረመልና ኣሜን። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ልዑል ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር። ይትአኰት ወይሴባሕ ስሙ ለእግዚአብሔር አምላክነ ወትረ በኵሉ ጊዜ ወበኵሉ ሰዓት አሜን።